آله وأصحابه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، أكرمنا بنور الفهم، افتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل ويسر لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمهم الله ونفعنا بعلومكم وجعلنا مخلصين بقراءته. Жиндаса тӀадегӀанав Аллагь разилъаяв Ибну ГӀаббасица абуна, салат-салам лъеяв аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас абунила, щив чи вугонаниги тӀадегӀанав Аллагьасукьа жив хӀинкъарав, тӀадегӀанав Аллагьас гьев цӀунилила дуниялалъул шубгьаяб жоялдасанги, хвелалъул кьогӀлъиялдасанги ва къиямасеб къоялъул къварилъиялдасанги. Цинги шубгьаяб жо нилъеда лъала. Гьеб жо ккола хӀалалабги хӀарамабги батӀа бахъизе лъалареб кӀиябго жоялда гьоркьоб бугеб жоялде. Гьаб жо хӀалалаб бугин абизеги кӀолареб, гьаб жо хӀарамаб бугин абизеги кӀолареб, гьеб жоялда цӀар буго гӀалимзабаца абулеб шубгьаяб жоян абун. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, хӀалалаб, хӀакълъунго хӀалалаб жо гьеб киназдаго лъалеб жо бугила. Гьединго хӀарамаб жоги киназдаго лъалеб жо бугила. Ай, жагьиласдаги, гӀалимасдаги, кӀудиясдаги, гьитӀинасдаги киназдаго лъалеб баянаб мухӀканаб жо бугила гьеб хӀалалабги хӀарамабги жо. Гьеб кӀиябголдаго гьоркьоб гӀемерал гӀадамазда жиб лъалареб, батӀа бахъизе лъалареб, хӀалалабищ гъоб бугеб, хӀарамабищ бугебали, шубгьаяб жоги бугила. Гьанже авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, щив вугонаниги жив гьеб шубгьаяб жоялдасан цӀунарав, гьев чи лъугьинила хӀакълъунгун жиндир диналъеги, ай, яхӀ-намусалъеги ракӀбацӀцӀалъи гьабурав чилъун. Щив вугонаниги жив шубгьаяб жоялде ккарав, гьев хӀарамаб жоялде гъорлъе ккарав чи вугила. Гьанже шубгьаяб жо буго нилъеда бичӀчӀулареб жоха. ХӀалалаб батизеги рес бугеб, хӀарамаб букӀинеги рес бугеб. Гьан кинаб букӀани щибин эб, бокьадухъ бегьула гурин, кванани щибин гьебинаг абун, гъолде гъорлъе лъугьанани, дагьа-дагьаб ккун, гьев чи хӀарамлъиялда вачунила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хадуб баян гьабулеб буго, гьев чиясул мисал бугила, шубгьаяб жоялде гъорлъе ккарав. Цинги гьесул мисал бугила цо чиясул ракьалда релълъун, гьеб ракьалъул бетӀергьанги вугевха. Гьанже гьеб жиндирго ракь сверунги къан бугев. Ай, цо чиясул бугунани ракь, гьаб ракь сверун къан гъос сетка ккун буго. Гьанже вачӀун цо чияс гӀиял рачӀунел руго гьагъаб сеткалда сверун хьихьизе. ГӀиял, гӀияхъанас жиндирго гӀиял рачӀун руго, гьагъаб сеткалда сверун, гьаб къараб бакӀалда гӀаскӀус гьабида хьихьизе. Гьанже гьагъадинан жакъа гъоб лъугьинаро жани, метер гъоб лъугьинаро, сеса лъугьинаро, дагьа-дагьаб ккун гъолде гъоб ругьунлъараб мехалдалъ, гьагъаб сеткаялдеги, гъоб ракьалдеги, гъоб сетка сверун, сверухъ бугеб жо кванараб мех гъоб гӀиязе бокьула, сеткалда жани бугеб жо кваназе. Гьанже цо пуланаб къоялъ гьагъаб сеткал жани ун, гъуре жани ккезе ругила. ЯкъагӀу фигьи, юшаку ан якъагӀа фигьи. ЦӀакъ гӀагарго букӀинила, гъубе жаниб ккей, гъуб чахъдал. Гьединго гъуб шубгьаяб жоялда сверухъ лъугьун, гъуб бацӀцӀадаб хӀалалаб жо лъалареб, цинги хӀарамабги абизе кӀолареб жо, дагьа-дагьккун гьабулеб, жакъа гьабун, метер гьабун, сеса гьабун, гъов вукӀун вугунани, цо пуланаб къоялъ гъуб хӀарам жоялде ккезе вугила. Гьелъ мехалда гьагъаб хӀарам жоялде ккечӀого вукӀине ккани, гъуб шубгьаял жоялдасаги рикӀкӀалъизе ккола. ГӀалимзабаца абулеб буго, бокьараб цо иш гьабизе ккананани, дуца гьелъул хӀалал-хӀарамлъи тӀалаб гьабейила. ХӀалалаб батанин, гьеб жо гьабейила дуца. ХӀарамаб батанани, гьеб жо дуца тейила. Гьедин абулеб буго цинги гӀалимзабаца. Гьединго цере рукӀарал асхӀабзабаца, гъоза хадур рачӀарал табигӀунацаги, ичӀго бутӀаялъул, анцӀго бутӀаялдаса ичӀго бутӀа рехун толеб букӀуна, хӀалалаб жо гьабичӀого, цо хӀарамаб жоялда гъорлъе жал ккеларо хӀинкъун. Гьанже 10 проценталдасан 9 процент, 10 процент хӀалалаб бугунани, гьагъад гьоркьосан 1 процент хӀарамлъиялда ккезе рес бугун гьараб шубгьаяб жоха. Гьагъаб 9 процент гъоз жахӀабго толеб букӀуна, гьабичӀого, ва 1 процентал жанир хӀарамаб жал жанир ккеларо. Гьеб жоялда абула варагӀин абун. Или гьеб жолде тӀад чӀей гьабулеб жо ккола, цинги гьаб Аллагь лъалеб, цинги Аллагьги вокьулев, Аллагьги гӀемер рехсолеб, гьеб гӀемер рехсиялде гӀадамалги ахӀулеб агьлу. Щай, гьо Аллагь кидаго гӀемер рехсараб мехалдалъ, Аллагьасукьа хӀинкъи рекӀелъ бачӀинабулеб буго. Гьо Аллагьасукьа хӀинкъарав чи бицун мухъ дуда гьан аварагас хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъоб шубгьаяб жоялдасаги Аллагьас цӀунулила. Аллагьасукьа хӀинкъи рекӀелъ букӀунелъул, гъоб ракӀ машгъул гьабизе ккола Аллагь рехсеялде. Аб ракӀ буго Аллагьас бижараб, аб Аллагьасе буссинабизе ккола. Цинги ракӀ Аллагьасеги буссинабунани, рекӀелъ Аллагьасукьа хӀинкъиги бижанани, гьебги бачӀанани, цинги мун шубгьаяб жоялдасан, хӀарамалдасан щай гуреб, шубгьаяб, гьагъаб гъодиналдасан цин мун Аллагьас цӀунулев вуго. Цинги гьеб жо ккола, цинги хӀалалаб жо рехун тей, бичӀчӀана гури, хӀалалаб жо гьабичӀого тей, гьеб жолтӀа абула варагӀин абун. Бусурбанчияс, гӀадатияв бусурбанчияс хӀарамаб жо гьабизе бегьуларо. ХӀарамаб гьабулев бусурбанчи вукӀинеги бегьуларо. ХӀалалаб жо рехун тарав гьев чи вуго, варагӀин абула гьединчиясде. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас дов рокъов вачӀараб мехалъ, ХӀасан яги ХӀусен, цояв вас ватула рокъов, гьанже гъоба рукъалъул цо рагӀалда гьаниб кроваталда ав жуго гӀодов чӀолеб бакӀалдаса гӀебеде батула цо чамасдак. Гьанже гъов васас кодобги босун кваназехъин бугеб мехалдалъ, цинги жахӀабго те, жахӀабго те, абула авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъоб кваназе биччаларо. Щай кваназе биччаларо гъоб? Щай гури, нагагь гъоб садакъаялдасан батилароха. Садакъа авараг гӀалайгьиссалату вассаламас хӀарамаб буго кьезе. Гъосие кьезеги нилъее бегьуларо. Нилъеца нилъер бацӀцӀадаб, нилъерго бацӀцӀадаб хӀалалаб гьадият кьезе ккола гъосие, подарокалъе кьезе ккола. А нилъеца бахъараб закагӀатги садакъатул гӀарац гъосие аварагасе бегьуларо, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьелъ гъоб садакъаялъул гъосие гуребги, гъосул агьлуялъеги. Гьаб дуйнал хвезегӀан аварагасул наслуялъул агьлуялъе, гьесул агьлу, тухумалъеги бегьуларо садакъа кьезе, закагӀат кьезе. Гьеб бацӀцӀадаб хӀалалаб гӀарцудалъун хьихьизе кколел гӀадамал руго гьел. Нагагь гьезда гьоркьоса аварагасул наслуялдаса гӀадамал мискинлъанани, пакъирлъанани, гьагъал ругеб агьлуялда тӀадаб буго гьадал хьихьизе. Жодорго бацӀцӀадаб жодорго лъимал хьихьулел гӀадин, дол хьихьизе тӀадаб буго. Гьединаб къагӀида букӀуна цин аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тухумалъул. Гьединлъидал щай авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гъоб биччачӀо, гъоб лъимада гъоб жо кваназе, щай гурунани, шубгьаяб жолда гъоб ккеларо, гъоб садакъаялъул жо батанани, гъоб жо хӀарамаб жо бугелъул, гъоб цин биччачӀоса бакъун бугеб гьагъаб лъимералда гьагъаб кваназе. Гьединго нилъецаги цинги хӀалтӀулеб мехалдалъ, цо шубгьаяб жолда кида кколел гъол, дуца дурго хӀалтӀи мухӀкан гьабичӀеб мехалдалъ. Мун хӀалтӀулев вуго радал микьуялдасан къайса анлъго тӀубазегӀан, яги къайса микьго тӀубазегӀан. Гьагъаб дуй чӀезабураб заман, гьагъаб заманда рекъон мун хӀалтӀизе ккола. Гьудул гъов хӀалтӀулев гьечӀунанани, гьудул гьоркьоса сагӀат дуца босулеб буго. СагӀат цинги дожо гьабулеб гьечӀо, мухӀкан гьабулеб гьечӀо, гьабураб хӀалтӀи тӀасамасухъ биччан толеб буго. Гьагъаб бакӀалде ккола гьагъабго шубгьаяб жолде. Щай, дос кигӀан тӀаса гъов хазаинас тӀаса-маса биччан танананиги, дов ракӀ-ракӀалъ разилъизе гьечӀо дургъоб хӀалтӀуда. Щай, дуца гъоб рагӀал ракьан щун гьабун гьечӀо. Штукатурка гьабулеб буго, рагӀал ракьан щун гьабулеб гьечӀо. Пластик гордал лъолел руго, лъоб рагӀал ракьан щун гьабулеб гьечӀо. Кье балеб буго, кьеялъулги гьагъадин ботлъараб хӀалтӀи нилъеца гьабураб, тӀаде босараб. ГьадигӀан гӀарац бугинаб абун, гьагъаб заман, гьагъаб чӀезаб бихьадухъе нилъ хӀалтӀичӀунани, нилъеца гьагъаб хӀалтӀи гьабун буго, ну, рагӀал ракьан щун мухӀкан гьабун гьечӀо. Гьагъаб бакӀалде ккола гьагъав чи шубгьаяб жоялде. Дагьа шубгьаяб жоялде гъов, шубгьаяб гӀарац гъос кваназ байбихьараб мехалдалъ, цинги гъов чи сверула сунде, хӀарамаб жо, гӀарац кванаялде. Хадув гъос имах мекъи гьабула гъос, гьабичӀого тола гъос. Цинги гьабурабги квешго гьабун тола, зарал ккеретӀахъан. Гьелдасаги цӀунулев вуго, шубгьа жо цӀунулев вуго Аллагьас, гьев Аллагьу гӀазза ва жаллас хӀинкъарав чи. КӀиабилеб сундасан цӀунулев вугев гъов? Хвелалъул кьогӀлъиялдасанги цӀунулила. Хвелалъул кьогӀлъиялдасанги цӀунила. Ай, рухӀ бахъулеб сагӀаталъ кутакаса бищун гӀадамал, Аллагьасул вализаби хӀинкъулеб лахӀзат ккола гьаб рухӀ бахъулеб заман. РухӀ бахъулеб заман. Араб заманалда гьадин гъозул ракӀ бухӀуларо. Щай гурелъул гъоз тавбу гьабунани, Аллагьас гъозул тавбу къабул гьабула. Гъол хӀинкъула бачӀунеб заманалдасан. Жакъа къощинал дуца гьабурал церехун аращинал мунагьал. Дур гъозда хадур ракӀ гъозул бухӀичӀун бухӀула, ну бухӀаниги гъолда гъол хӀинкъуларо, щайгурелъ гъоз тавбу гьабулеб букӀуна. Амма метерисеб къо, сезесеб къо, гъоб рухӀ бахъулеб заман, кинаб заман дуде тӀаде бачӀин бугеб, эб дуда лъаларо. Гьединлъидал гъол Аллагьасул вализаби кутакалсан хӀинкъула гьаб рухӀ бахъулеб сагӀаталъ. Гьеб рухӀ бахъулеб заманалдаги Аллагьас мун гьелдасан, квешаб хвелалдасан хвеларо, Аллагьас мун цӀунунила. Гьебги буго Аллагьасул хӀинкъарал гӀадамазе ругел лъикӀлъи. ЗахӀмат бихьичӀого, берцинго, хӀеренго Аллагьас рухӀ бахъи, гьеб кколила хвалда витӀун ккеялъул гӀаламаталдасан. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين». Ай, ахир лъикӀаб ккей, ай, рухӀ иманалда бахъи, ТӀадегӀанав Аллагьасда хӀинкъарал чагӀазе бугила. Аллагьасда мун хӀинкъанани, дур рухӀ иманалда бахъизе буго. Ай, рухӀ иманалда бахъиналъ магӀна ккола, «Ла илагьа иллаллагь МухӀаммадур Расулуллагь» абураб рагӀи дуца абун, гьелда мун Аллагьас хвезе гьави. Цогидаб аяталда Аллагьас абулеб буго: «Вал гӀакъибату литтакъва». Цебес аяталда абулеб буго: «Вал гӀакъибату лил муттакъин», Аллагьасда хӀинкъарал чагӀи ахир гьезул битӀун кколила. Гьел ритӀун кколин абуго. Гьаниб кӀиябил аяталда абулеб буго: «Вал гӀакъибату литтакъва», ай ахир битӀун ккей Аллагьасда хӀинкъаразе буго. Аллагьасда хӀинкъарал ахир ритӀун ккезе руго. Ахир битӀун ккей Аллагьасда хӀинкъаразе букӀине буго. Аллагь карим. Саллаллагьу гӀалайгьи аварагас абулеб буго: «Щив вугонаниги жиндир ахирисеб рагӀи ла илагьа иллаллагь абураб рагӀи бугев, гьев чи алжаналде лъугьина». Гьелеб ахир битӀун ккеялъул мурад. Ла илагьа иллаллагь дуца абунанани, гьеб ахирисеб рагӀиги дур гьаб дуниялалдасан бугунани, Аллагьас мун алжаналде цинги вачунев вуго. Цинги Аллагьас нилъ гьеб алжаналде рачине Аллагьас тавфикъ кьеги. Хадуб къиямасеб къоялъул къварилъиялдасанги цӀунулел руго Аллагьасда хӀинкъарал гӀадамал. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ва ман яттакъиллагь», щив вугонаниги жив Аллагьасда хӀинкъарав, «яжгӀал лагьу мин амригьи юсра», Аллагьас гьесул кинабниги ишалъе пигьалъиги гьабизе бугила. Гьаб буго Аллагьасда хӀинкъарал гӀадамазе жеги цоги бугеб тӀокӀлъи, дуца гьабулебщинаб иш, кигӀан захӀматаб ишалде мун гъорлъ лъугьананиги, Аллагьас дуе гьеб жо пигьа гьабизе бугила. КӀудияб иш букӀа, захӀматаб иш букӀа, заман балеб иш букӀа, кинаб иш батананиги, щиб хӀал гьеб ишалъул батананиги, Аллагьас дуе гьеб жо пигьа гьабизе буго. Аллагьас дуе пигьа гьабизе магӀна, дуе кумекалъе чи кьела, дур чорхое сахти кьела, дуе заман кьела, дур гъулъе рекӀелъе Аллагьас гъоб тӀубазабизе жаниб рокьи кьела, гъулъе сабру кьела. Главное жо, гьагъаб дуца гьабулеб гьагъасул иш, Аллагьасда хӀинкъарав чиясул иш, киданиги тӀубачӀого хутӀизе гьечӀо. Щиб жо гьабизе гъорлъугьананиги, гьагъасул иш Аллагьас тӀубазабизе буго. Гьебги буго Аллагьасда хӀинкъарав чагӀазе бугеб жо. Гьанже гъулъул магӀна кколаха, мискинав чи вугунани, амма Аллагьасда хӀинкъулев, гъов жиндир хӀалтӀиялда гъорлъугьанани, Аллагьас гъусе данде рилълъине кьун гъовги бечелъизе вуго. ГӀалимзабаца бачун буго, гьаб аят буго, Аллагьас гьагъадин мискинзаби бечелъизе гьарулеб тӀоцебесеб гӀаламаталдасан бугила гьаб Аллагьасда хӀинкъи. Гьелъие бачараб гьаб аятги буго. Аллагьас батӀи-батӀи гӀемераб магӀнаби рачуна. Цинги гьелъи магӀнаялдасан цояб ккола Аллагьас данде рилълъин кьей гъусул хӀалтӀуе. Кьуралдаги Аллагьас баракат лъе. Цо чиясе моцӀрое 10000 рощ бачӀанани, Аллагьас гьагъаб 10000 рощалда баракатги лъунани, гьагъа моцӀалъе гӀола, жеги хадуб гъусул нахъе лъезе хутӀула. 80000 бачӀунеб букӀин рес буго цоги чиясе, 100000 бачӀин ресги буго. Амма гьагъаб 100000ги лъугӀун, жеги цо 90000 рощ тӀаде налъиялде ккезе рес буго Аллагьасда хӀинкъуларев. Аллагьасда хӀинкъуларев чи. Загьиралда бечедавин ккананиги, жаниса рахъалда кидаго мискин вукӀуна гъов. Амма мискинав чи, гӀадамазаца мискинав ккананиги, Аллагьас гъов жиндирго цӀобалдалъун бечед гьавула. Ай кьураб жоялда Аллагьас гъусе гӀей гьабула. Гъоб кьураб жоялда Аллагьас гъусе баракат лъола. Гьабулебщинаб хӀалтӀиялъе тавфикъ кьола. Бичахисиялда баракат лъола. Гьеле гьеб жо буго Аллагьасда хӀинкъарал гӀадамазе буго жо. КӀиабилеб гьаб дуналалъул иш, цинги къварилъи захӀмалъи бихьарав чиясе гьеб пигьалъизе кканани гьабизе кколеб жо, радал бакъанида тавбу гӀемер гьаби. Ай, кидаго зикру бачунев, тавбуялда вугев чи, гьесда гьаб дуналалда къварилъи бихьизе гьечӀо, захӀмалъиги бихьизе гьечӀо, гьев мискинго, пакъирго Аллагьас тезеги гьечӀо. Астагъфарин абуралъул магӀнаги ккола, нилъеца гьаруралщинаб мунагьал, гьел дуца чуре Аллагьин абун нилъеца Аллагьасда гьаре. Гьел дитӀас тӀаса ккезеги гьаре, дир ракӀги бухӀана, дир ракӀги, дунги пашманлъана, дун рекӀекълъана, дир ракӀ бухӀана, БетӀергьан Аллагь, дица гьабураб квешлъиялдасан, дун квеш-квеш хьвадиялдасан, лъан гьабун батаниги мунагь, лъачӀого гьабун батаниги, гьабулесда тӀаде рекъон ватананиги, кинабниги жоялдасан дун капурлъулев, дун мунафикъчилъун лъугьунев, дун бидгӀачилъун кколев, яги дун пасикълъулев, кинабниги жоялдасан дир тавбу буго Аллагь. Инан гьагъадин дуца ракӀ бухӀун, ракӀ бакъван, пашманго, ракӀ-ракӀалъ, Аллагьас гьагъадин ракӀ бухӀун, Аллагьасда бихьулелъул нилъер гьаб ракӀ. Гьедин дуца Аллагьасда гьаранани, гьеб гьари, гьеб жо ккола тавбу гьари. ГьитӀинаб мунагьалдасан тавбу букӀуна кӀиго батӀидаб. ГьитӀинаб мунагьалдасан тавбу гьабиги, кӀудияб мунагьалдасан тавбу гьабиги. ГьитӀинаб мунагьалдасан тавбу гьаби, гьелъие батӀаго гьагъаб нилъеца бицараб къагӀидаялъ, цинги ракӀ бухӀун цогидаб гьагъаб абизе, гьагъадин батӀаго абизе гъоб кколаро. Гъоб Аллагьас лъикӀаб гӀамал гьабиялдалъун жинцаго гъолдалъунго Аллагьас чурула. Мисалалъе, бералдалъун гьабураб мунагь бугунани каки чурараб мехалдалъ бераз мунагь Аллагьас чурула. Гьанже нилъер гьаб каки чуралъул лугби, каки чурулаго гьагъалъ гьабурал мунагьал Аллагьас гьагъадалъун чурула. Бокьарасул квешлъи гьабунан, гьагъадахъал лъикӀлъи гьабунанани, цинги гъолъ мунагьал чурула. Какалъ мунагьал чурула. Цо чи вачӀунан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндихъа къаси цо чӀужугӀаданалда квер хъван кканила абунха. РогьотӀи как бан хадуб бицун гъос. Зина гьабун гуро. Уда квер хъванха, убачан батаниги, къвалбан батаниги, гъойгун кӀалъан гӀодов чӀун батаниги гьеб гьабунин абун буго гъос. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуца жодода цадахъ гьаниб рогьотӀи как банищин абун буго, банин абун буго. Аллагьас дур гьеб мунагь чурайин абун буго. БичӀчӀулги гъоб жибго жинца гъодин чурулел къагӀида букӀуна. Щибаб париза Рамазан моцӀалъ, исана Рамазан моцӀалдасан, тӀаде Рамазан моцӀ бачӀинегӀан, гьаб Рамазан моцӀ ккунха нилъехъа ккаращина мунагьал, гӀисин мунагьал, Рамазан моцӀ бачӀараб мехалдалъ, гьаб Рамазан моцӀ бачӀиналдалъун нилъеца кӀал ккуялдалъун киналгал гӀисин мунагьал чурула. Рузманалдаса рузманалде ккараб мунагьал чурула. Рузман бараб мехалдалъ. Щибаб паризаб как бу нилъер рогьотӀалъ сандур богор как щвезегӀан, гьаб щибаб какад гьоркьор ккараб мунагьал, гьал гьитӀинаб мунагьал, гӀисин мунагьал, дуца аб ракӀ-ракӀалъул тавба гьабун, Аллагьасда дир мунагьал чурин абун гьаричӀунаниги, жибго какал чурул мунагьал рукӀуна. Аварагас аму, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нуж балагьила, нужеца пикру гьабила, къуйида жаниб щугунуха чвердолев чиясда тӀад чороклъи хутӀиз бугищила. Къуйида жаниб щугунуха чвердолев чиясда чороклъи хутӀиз бугищин аму. ГьечӀина аму асхӀабзабаца. Щугунуха чвердолев чияс кинаб чороклъи хутӀила? Гьелда релълъун ругила нужеца ралел какалин абун буго. Щибаб какал, цебехун какалда, кӀиябил какалда гьоркьор ккарал киналниги мунагьал тӀаде как бехадал гьагъа мунагьал чурулел. Гьанже маркӀачӀу как бан хадуб, ккана гъочиясухъ мунагь. КъварилъичӀеб балагьун ккана, къварилъичӀеб гӀенеккана, къварилъичӀеб ана гъов. Цинги, гьадин, цо бицун, хабар бицун, велъан ккана, цо дин гӀисина мунагьал ккана гъосухъа. Гьан тавба гьабичӀо гъос. Гьаб ракӀги бухӀун, тавба гьабичӀо. АхӀана богори как, вачӀана гъо богори какде, бана гъос богори как. Гьагъа богори какал гьагъал цере ар гьагъал гӀисин мунагь гьагъав чиясул чурула. Гьел руго гӀисинаб мунагьалде хурхарал. Амма чӀахӀиял мунагьал, гьаб нилъеца бицараб къагӀидаялъ, гьел чӀахӀиял мунагьал тавбу гьабун, ракӀ бухӀун тавбу гьабун гурунани, гьел мунагьал Аллагьас чуруларо. Гьезул тавбу нилъеца хадуб дагьадухъун бицин буго, иншааллагьу рахӀман. Аллагьас абулеб буго тавбу гьабиялъул хӀакъалъулъ, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва тубу илаллагьи жамигӀа, айюгьал муъминун». Ле, иман лъурал гӀадамал, нужеца, цохӀо нужецин абун толеб гьечӀо, нужеца кинацаго тавбу гьабе. ЖамигӀан, кинацаго, тубу, нужеца тавбу гьабе. Гьоркьоса чи камичӀулха, жамигӀан, кинацаго, бихьинал, чӀахӀиял, гӀисинал, руччаби, батӀалъи гьечӀо, кинаби халкъ, бечедал, мискинал, гьел батӀалъи гьечӀого. Айюгьал муъминун, ле, гьал иман лъурал гӀадамал. Муъминзабазде хитӀаб гьабулеб буго Аллагьас, нужеца тавбу гьабе, нуж Аллагьасеги русса, лагӀаллакум туфлихӀун. Нуж лъикӀаллъун лъугьине, лъикӀлъиялъул талихӀ нужее щвезе, талихӀ бугелъун, бахьи бугелъун, Аллагь жидедаса разиял гӀадамаллъун лъугьине нужее бокьанани, гьелъул рохелги нужее щвезе бокьанани, нуж Аллагьасде русса. Киналго Аллагьасде русса. НагӀам. Имам Муслимицаги, имам Ахмадицаги бицараб хӀадисалда, гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, ле, гьал гӀадамалила нужеца тавбу гьабе. Гьаб жо амру буго. Амру буго. Амру тӀадаб букӀуна гьабизе. Нужеца тавбу гьабе, хӀакълъунго дицаги къойида жаниб 100 нухадал тавбу гьабула. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго нилъеда, нужецаги тавбу гьабе, дицаги тавбу гьабула. Гьанже авараг вуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьу гӀазза ва жаллас кинаниги мунагьал чурарав инсан. Ма такъаддама мин занбигьи ва ма тааххар. Цере аралги, хадур рачӀун кинаниги мунагьадасан Аллагьу гӀазза ва жаллас вацӀцӀад гьавурав чи вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Щайха авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гьаб тавбу гьабулеб? Нилъее примерлъун букӀинеха. Ай щибниги мунагь гьечӀого, дир мунагьал Аллагьас чураниги, мунагь гьечӀонигицин дица тавбу гьабулеб буго. Гьанже нужеца гьеб тавбуги гьабе. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул цинги щибниги мунагь гьечӀого тавбу дос гьабураб мехалдалъ, дос щибаб тавбу батун Аллагьас гъусул даражаби тӀадегӀан макъамал гьарулел ругеб мехалъ, мунагьазул цӀурал нилъеца кигӀан гӀемер гьабизе ккела тавбу? Тавбу гьабин Аллагьасги ахӀулеб бугеб мехалдалъ, гьединго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасги абулеб бугеб мехалдалъ. ГӀалимзабаца хъвалеб буго, мунагьаздасан тавбу гьабизе щивав бусурманчиясда тӀадаб бугила. ГьитӀинаб мунагьалдасан букӀа, кӀудияб мунагьалдасан букӀа, батӀалъи гьечӀила. Тавбу гьабизе кколила гьес. Гьелдаса вуссин, гьеб гӀамал тезе кколила гьесха. Жеги гӀалимзабаз хъвалеб буго, мун валагьугейила дуца гьабулеб мунагьалъухъ. Дуца гьабсагӀ гьабулеб буго мунагьалъухъ. КӀудияб мунагьищ дуца гьабулеб буго, гьитӀин мунагьищ дуца, валагьугейила. Ай мун кидаго валагьила, мун лъиде гӀасилъулев вугевали. Мун лъиде данде унев вугев? Лъил амру дуца толеб бугеб? Лъица абураб жо дуца гьабулеб гьечӀеб? Мун лъиде данде ине вугев? Гьелъухъ балагьейила мун. Аллагь, гьаб гьитӀинаб мунагь бугин. Гьаб цояб батӀаго Аллагьасе батӀаго гӀазаб гьабулеб гьаб мунагь гьечӀин. Гьаб бугин, доб бугин, гьел жо дуца рицунгила. Мун лъиде гӀасилъулев вугевали. Масала, нилъее цо чи вокьанани, гьагъа вокьулев чиясе бокьуларо жо нилъеца гьабулароха. Гьев цохӀо рекӀел рокьи бугев чи вугунани. Гьанже хӀисабеха, гъов чиясе нилъ, гъов нилъги рокьи ругунани, нилъги хьихьулеги ругунани, нилъер тӀалабги гьабулеб бугунани, нилъерги, нилъер лъималазулги, нилъер кинабниги рахъалъан. Гьанже гъов вихьар мухъсидуса саламги кьечӀунани. Гъов хвараб мехалъ гъосухъе хвараб зигар гьабизеги мун инчӀо, дица бицун, нилъедаго гьоркьоб бугеб жо, гӀадамаз гьоркьобха. Гьагъадин кинабниги иш дур тӀаде босарав гьагъав чи, дур диналъул вац. Гьанже гъосде цо къварилъи ккараб мехалдалъ, нухде данде ккунги мун кӀалъачӀунани. Гъусул лъималазул тӀалабги гьабичӀунани. Цинги, гъов гьасда какун дусда, цинги нахъазда гаргадун гъобги гьабунанани. Гьанже хӀисабеха, бугищ гьагъаб жо нилъеда рекъараб, букӀинищ гьагъадин рекъараб? Гьагъаб гущинаб тӀалаб гьабулев гъов вуго дур. Дуца гъулъу милацин гьабулеб гьечӀо. Гьедин гӀадаб жо ккола, диналъул вацал, нилъ Аллагьасде дандехун гӀасилъараб мехалдалъ, кинаб нилъ рижаревги Аллагь, нилъер рикъзи кьолевги Аллагь, нилъер эбел-эмен кьуравги Аллагь, нилъер хъизан-лъимал кьуравги Аллагь. Кинабниги гьабугищин нилъее Аллагьас кьурабщинаб жо, гӀакълуги, лъайги, сахлъиги, гьаб кинабниги бугищинаб, чи гӀадамал гьоркьоб авторитетги, цогидаб гӀадамал кинабго жо кьолев Аллагьги вугеб мехалдалъ. Аллагьас нилъехъа гъоб мунагь ккезе Аллагьас хъванги бугеб мехалдалъ. Гъоб мунагьалдасан жинца чурилин Аллагьас абулеб бугеб мехалъ. Гурин гьеб гьабилан дицин амун, гъоб дандечӀей. Тавбаялде вачӀунгутӀи, гъобго къагӀ цого нухалъ унев вукӀин, нилъеда рекъараб бугищ гъоб? ГьечӀогури. Гьел гьединаб жо букӀун, диналъ вацал. Гьадаб нилъее гьабураб гӀаданлъи нилъеда лъалареб гӀадин дов чиясул. Доб Аллагьас нилъее гьабулебщинаб нигӀматалъе данде рахъи, гъутӀи абула куфрун нигӀма. НигӀматалде данде рахъи буго гьагъаб. Гъоб бигьулар. ЦӀакъ дагьав чиясе гуронан Аллагьас нахъе боса нигӀмат цӀидасан гъосие кьоларо. НигӀмат Аллагьас кьола, Аллагьас бокьарав чагӀазе. Амма гьагъасухъа нигӀмат нахъе босанани, гьагъаб нигӀмат цӀидасан гъов чиясе тӀадбуссун Аллагьас гӀемерав чиясе кьоларо, цӀакъ дагь гуронан гьагъав чиясе кьоларо. Гьединлъидал гъоб кьураб нигӀмат нилъеего хутӀизе бокьанани, нилъ кидаго шукруялда рукӀине ккола. АлхӀамдулиллагь абураб рагӀи нилъер кидаго букӀине ккола рекӀел жаниб бессун. РекӀел бессун букӀине ккола, кӀалзул гӀаги букӀине ккола нилъер гьагъаб жо. ГӀамалал гьабизе гьеб цӀакъго кутакаб буго, лъикӀаб буго, беццарабги буго, ну кӀалзул гӀаги букӀине ккеларищ? АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц. АлхӀамдулиллагь, кьуна. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго. АлхӀамдулиллагь, дагьалъеги алхӀамдулиллагь, гӀемералъеги алхӀамдулиллагь. Гьаб, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц нилъеца гӀемер гьабунанани, нилъее Аллагьас кьураб щинаб нигӀмат, нилъехъго Аллагьасги тола, жеги дагьа-дагьккун нилъее Аллагьас гъоб цӀикӀкӀинеги гьабула. Амма нилъеца гъоб жо гьабичӀунани, нилъеца реццги гьабичӀунани, гъолъул къиматги гьабичӀунани, наоборот, Аллагьасе дандеги нилъ рахъанани, дун квеш хьваданиги, лъикӀ хьваданиги, алъуго батӀалъиго лъалеб гьечӀин, цинги жинди алъул Аллагьас щихӀемлъи гьабуличӀин жиндиинеги абун, бокьа-бокьадухъги мун хьваданани, цӀан бахъулагъ духъ гъум нигӀмат, тӀокӀ духъ гъум нахъеги кьоларо. Дица цебеккун бицунги букӀун гъоб гӀемераб, чанги гӀемер ракӀалдеги щола, гьадинан цо чиясул лъимерха. ГӀумру лъагъаб лъимерлъи гьабураб щинаб, кинабго гьабураб лъикӀлъи, цинги херлъизегӀанха. ГӀумру кӀудияв вахинегӀан гьав лъимералъе. Ахиралде гъоб лъимер лъикӀ хьвадичӀеб мехалдалъ, дуца щай гьадинги гьабуларо, гьадинги гьабуларо инсуца абураб мехалдалъ, цинги гьагъалде дандеги бахъун, цинги инсудехун цо дагь хъачӀго адаб тун кӀалъан буго гъоб лъимер. Гьанже гъов кӀалъараб мехалдалъ, аскицин бахъун, байбихьун бахъун, аб, дица дуе гьадин гьабичӀищ? Киналго инсуца абулаго. Дица мун хьихьана, дица дуе гьабуна, цӀализе лъуна, чӀужу ячана, минат кьуна, гъулъа кьуру-кьурущин бицинарищ гъос ццин бахъараб мехалъ? Гъудина абун гӀаги гъоб адаб гьабилародайин гъоб лъимералъ, гъоб гӀаги ракӀалдушин жиги гьабулего бугелъул гъос гъоб лъимералъе лъикӀлъи. Цинги гъоб лъимералъ ам буго гьабичӀого тел букӀун бугин ам буго. ГӀумру лъикӀлъи гьабун, гьабичӀого тел букӀин. Жинди гьеб эбел-инсуца гьабурабщинаб жо нол бугин ам буго. Гьеб мехалъ гъосги инсуца кьурабщинаб жо кьур-кьур нахъеги бахъун, нолатӀе ккезе гьечӀо жиги минусалдеги ккун, гьабсагӀаталъ гьединаб буго гьеб лъимер. Лъимер, гьитӀин лъимер гуро гъоб, кӀотӀив чи вукӀинарищ? Гьедин нуж букӀун гъоб. Гьанже гьагъа букӀадухъе гъоб нигӀмат Аллагьас кигӀан гъол эбел-инсул адаб гьабун лъугьананиги, жеги адаб гьабиялда гьечӀо, жеги барщиялда руго гъол. Гьанже тӀадруссун гъоб эбел-инсул тӀаса лъугьайин абунаниги, гъоб букӀараб нигӀмат гъолъее щоларо гьагъо лъимералъ. Кьунананиги гъобе, гъос кьезе буго цо тӀаса массаго. Гьанже цӀакъго гьардон чӀечӀи меха, мискинлъу ракӀ гурхӀун, доб рухӀ хъвасарлъиялъе гӀадаб гуронани, гъо тӀоцебиго букӀараб къагӀидат, кьолебго кьолеб, кьолебго кьолеб, гъосухъе ун, тӀаде ахӀун, кинабго жо гьабун, гьеб жо гьабуларо. Гьединлъидал, диналъ вацал, нужее эбел-инсуца гьабулеб букӀа, цогидаб жамагӀаталъ гьабулеб букӀа, гьудул-гьамалца гьабулеб букӀа, гьагъаб гьабулеб лъикӀлъи, нилъедехун гьабулеб буго, внимание обращать гьаби, лъикӀалда нилъер кӀвар гьаби, тӀалаб гьаби, нилъ рокьи, гьагъаб жо нилъеца къимат гьабизе ккола. Гьагъаб жо нилъеца баркаллайинги абизе ккола. Аллагьасе реццги гьабизе ккола. Нилъеда гӀасго хӀажат ккун кканани, гьагъаб жо гьагъав чияс тӀубазеги ккола. Гьединаб бугунани, гьагъаб нигӀматги нилъ Аллагьас нилъехъ тола, жеги тӀаде-тӀаде Аллагьас цӀикӀкӀинабун, гъол гурел батӀи-батӀида нигӀматалги, кигӀан гӀемерал гӀадамал гъо бахъизе лъугьаниги духъа гъо бахъуларо. Аллагьас духъе кьун бугелъул, Аллагьас кьураб жо бахъуларо. Ла манигӀа, Аллагьумма ла манигӀа лима аътайт, ва ла мугӀтия лима манагӀт. Дуца кьураб жо бетӀеран бахъулеб щинабги чи гьечӀо. Дуца нахъе бавсараб жо кьолеб гьечӀо щинабги чи. Гьес магьдинал цӀалугургъу. Аллагьас дуе цо хъван бугонани, гьаб кинабниги дуйнал дандечӀанани, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цоги хӀадисалда. Гьаб кинабниги дуйнал дандечӀананиги, дуйнал жанивги щинав чи, гьеб жо дуе Аллагьас хъвараб жо щвечӀого толарила. Гьеб кинабниги дуйнал дуй кьезейин лъугьанани, Аллагьас дуе хъвачӀеб жо, гьеб гӀадамаз кьезе кӀоларо. Кинабго жо буго Аллагьасда бан. Гьединлъидал бищун лъикӀаб буго нилъее загӀипал, нилъ гӀадамазе. Берцин хӀисабалда Аллагьасеги хӀелун, Аллагьасеги мукӀурлъун, кьураб жоги лъан, гьабураб жоги бичӀчӀун, алхӀамдулиллагь, бетӀергьан Аллагь, дуе реццаби дихъа бажарулеб гьечӀо. Живго аварагасдин, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абураб буго: «Субханака ла ухси санаан гӀалайка». Дида кӀоларо дуе реццабизе, кама аснайта гӀала нафсика. Дуцаго дуйго гьабураб гӀадаб реццабизе дихъан бажаруларо. Авараг мукӀурлъулего, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аллагьас абулеб буго, Аллагьас жинцаго жиндиего рецц абулеб буго, тӀоцебесеб ва бисмиллагьалда. ТӀоцебесеб Къуръаналда щиб бисмилла буго? АлхӀамдулиллагь ва хъван. Доба щиб хъван буго бисмиллагьалда хадуб? АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Доб лъица рецц абулеб буго Аллагьасе? Живго Аллагьас жиндиего рецц абулеб буго. Доб Аллагьас жиндиего гьабураб гӀадаб рецц гьабизе лъиданиги кӀоларо. Вищун хирияв нилъер аварагасдацин, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединлъи гъос абулеб бугеб. Гъоб кӀоларбилъи Аллагьас гъусе кьуращинаб нигӀматалги ричӀчӀун, бищун кӀудияб нигӀмат щиб бугеб? Не только цохӀо гъов бусурманалъун гьавурав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьас. Авараглъиги кьун гьавуна гъов бусурманалъун. Нилъ бусурманалъун гьаруна, алхӀамдулиллагь, Аллагьас рецц буго. Но нилъехъ авараглъи бачӀинчӀо. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, дусе ислам кьуна Аллагьас, авараглъигун цадахъ, авараглъун вахъинавуна дов. Къуръанги рещтӀана. Гьаб кинабниги дуналъ гьабулеб бугебщинаб, ислам, бусурманав щинав чияс гьабураб кинабниги лъикӀлъиги аварагасул лъикӀ гӀамал хъвараб кагъатал ине буго. Щай дов сабаблъун лъугьана нилъ гьаб исламалде ахӀиялъе, нилъ бусурбаби лъугьиналъе. Гъобгощинаб жоги бичӀчӀун, Аллагьас гъусе гьабулеб бугебщинаб жоги бихьун, гъоб Аллагьас реццабизе кколеб букӀинги лъан, гъоб кӀоларелъи загьир гьабун Аллагьас, гъоб лъан лъарабго гӀунчӀей гьабичӀогоха, кӀалалъги абулеб буго гъосда. Нилъее цо чияс гӀаданлъи гьабун букӀун, нилъеда гъоб лъала. Лъаралъи бихьизабехъал дуца гъосда, баркала гьудул дуе, кире гӀемер гьабеги. Валлагь, гьудул, дуца хӀажат ккараб дида гӀасго, дуца гӀаданлъи гьабуна. Жакъа гьабулеб буго нилъер мажгиталъе цо баланав чияс. Щиб бугонаниги гьабулеб буго гъос кумек. Гъоб гьабун лъугӀараб мехалдалъ, нух битӀегинищ гъосда абе нилъеца? Дуца нух битӀегин абизе кколаро, дуца абизе кколеб буго, дуе баркала гьудул, диналъ вац. Аллагьас дур лъималда боцӀуда баракат лъеги. Гъосда гьагъаб жагӀаги дуца гъосда цебе абизе ккола. Гъов ун нахъе араб мехалдалъ, гъосе дурго балъго гъосе дугӀаги гьабизе ккола. Гьеле дуц нилъее лъикӀлъи гьабурав чияс гьабизе кколеб жо. Гьединаб лъикӀлъи букӀине ккола нилъеца нилъер эбел-инсуеги, нилъер вацазеги, гӀагаразеги. Цинги гӀалимзабаца хадуб хъвалеб буго гьаниб, гьанже гьагъаб мунагь гьабураб мехалда тавбалъул хӀакъалъулъ, гьанже тавба гьабин Аллагьас абулеб буго, тавба гьабичӀого тана гъос. Масала, цо соналъ, кӀиго соналъ, лъабго соналъ, лъабго гьабулеб мунагьги буго, тавбуги гьабулеб гьечӀо гъос. Гьанже гьаб тавба гьабичӀого тей кколищха жеги цогидаб кӀиабилеб мунагь? ГӀизз ибн ГӀабдусаламица хъвалеб буго, тавба гьабизе кватӀиялдалъун, тавбу нахъе бахъиялдалъун, гьагъав чи тавбу нахъе бахъарав цоги мунагьалъукье кколила. ГьабсагӀат дуца гьабураб мунагьалдасан тавбу гьабизе тӀадаб буго дуда. Гьабулеб гьечӀо дуца гьабсагӀат гъоб. Дуца гьабулеб буго жеги цо метерисеб гьабулеб буго. Метереде гъоб нахъе бахъаралъухъ дуца мун цоги мунагьалде кколеб буго. Гьеб бугила цоги кӀиабилеб мунагь. Мунагь ракӀалде щун хадуб, тавбу цӀи гьабизеги кколила. Гьанже мунагь нахъе бахъи буго цоги мунагь. Мунагь гьаби цо. Гьагъа мунагьалдасан тавбу гьабичӀого тун, гъом нахъе бахъи, хадуса гьабилин абун нахъе бахъи. Гьагъаб кӀиабилеб мунагь. Гьанже бачӀун буго цоги вопрос. Мунагь ракӀалде щвана дуда. Тавбуги гьабуна, лъугӀана, ракӀалде щвана. Гьанже гьагъаб тавбу гьабун хадусан, дуда ракӀалде щолеб буго гьагъаб мунагь. Валлагь, доб цо пулану къоялъ гьаб жо гьабунаха, бикъана, цо гьереси бицана, кӀочон толеб гьечӀо гьагъаб мунагь. Значит, дур гьагъаб тавбуялъ жанив чудаб жагъаллъи бугин абулеб буго гӀалимзабаз. РакӀ-ракӀалъ унго-унгояб къадаралъ тавба ккун гьечӀила. РакӀ-ракӀалъ дур тавба букӀараб анани, дудаги Аллагьас дудаги кӀочон тезабизе букӀанила гъоб. Гъоб хъварал малаикзабаздаги, гъоб квешлъи хъварал малаикзабаздаги, дуздаги гъоб кӀочон тезабизе букӀанила. Значит, доб кӀочон тун букӀараб анани, дуда гъоб ракӀалде щвезе букӀинчӀо. Дуда мунагь ракӀалде щолеб букӀин, гьеб жо ккола гӀаламат, признак. Жеги доб мунагьалдасан дур унго-унго къадалъ дуца тавбун гьабун гьечӀеблъи. Гьелъ мехалъ гьабун мунагь ракӀалде щварабщинахъе ракӀ бухӀун тавбу гьабизе ккола. Гьес кӀочон тилин. БетӀергьан Аллагь, гьанжеги ракӀ бухӀанаха, БетӀергьан Аллагь. Дуца заман унин абун, доб 15 сон барал тӀаса нахъе, мун балугълъарал тӀаса нахъе дуца гьарурщинаб мунагь дуда тӀаде рукӀуна гъол. 80 сон дуца бананиги. Домеха бикъараб гӀарац, домеха бахъараб жо, боцӀи, гӀадамал махсарадухъе, гьебги дуда тӀад букӀуна гъол. Дуда 80 сон херлъунин абун, гӀадамаца бицун доб, жагьилзабаца бицунеб хабаралда рекъон кинаниги тӀокӀаб хъваларила гъуси мунагьин абун, бокьа-бокьараб жо гьабун бигьуларелъул. Мунагь хъвала, мунагь хъвала хвезегӀан. Аллагьас абулеб: «ВагӀбуд раббака хӀатта яътиякал якъин». Дуца Аллагьасе тӀагӀат гьабе, гӀибадат гьабе, тӀаде хвел бачӀинегӀан. Гьанже 100 сон бананиги дуца, 200 сон бананиги, мун Аллагьасе мутӀигӀлъе. Значит, гьелъул магӀна буго, нагагь мун мутӀигӀлъичӀунани, дуе мунагьги хъвазе буго. Нагагь мун мутӀигӀлъичӀунани, дуе мунагьги хъвазе буго. Гьединлъидал щивав бусурманчияс тӀадаб букӀун нилъеца гьабураб, цинги гьагъаб мунагь нагагь ракӀалде щвани, гьелдасан тавбу гьабизе. Гьеб гьединан гьеб тавбу, цӀидасан тавбу гьаби мунагь ракӀалде щварабщинахъе, ну, гьеб бугила гӀалимзабазда гьоркьоб хилаф ккараб масъала. Цинги Абу Бакар Бакъилланин ам кӀудияв гӀакъидаялъул имам вуго, гьес абулеб буго гьаб рагӀи. ТӀадаб бугин абун. Ну, руго цогидал гӀалимзаби, дуца тавбу гьабураб тӀаса нахъе, гъо мунагь дуда нагагь ракӀалде щванани, цӀи гьабун тавбу гьабизе ккеларин абулеб буго. Ну, нилъеца страховкаялъул жо гьабуларищха? Нилъеца цо бакӀас гъоркье унел ругонани, гьанже квар бухьун, мухӀканлъи гьабун, нагагь ин абураб жо нилъеца страховка гьабула. Гьединлъидал страховкаги гьабун нилъеего. Нагагь гьав имамас абудухъе гъодинаб батанани гъоб хӀакъикъаталда. Ас тӀадаб бугин абулеб буго, цоги гӀалимзабазул тӀадаб гьечӀин абулебха, гӀедин абураб. Нагагь гьав имамас абудухъе батанани, гъобго мунагьалде гъорлъи нилъ ккечӀого рукӀине, нилъее зарал букӀунаро. РакӀалде щварабщинахъе астагъфируллагьин абун ракӀ бухӀун тавбу гьабунани. Дица гьабуна гурун, доб заманда гьабурабго бугин абун тоге, тӀадбуссун тавбу гьабе, нилъеего мухӀканлъи гъорлъул букӀине. Цойги буго суал гьадинаб. ГӀизз ибн ГӀабдуссаламица абулеб буго: «Гъол гьарурал мунагьал ракӀалде щвананани, гӀемерал гьарун вуго дуца мунагьал. 10, 20, 30, гӀемерал гьарун вуго мунагьал. РакӀалде щвана дуда гьагъал мунагьал. Гьанже гьагъал ракӀалде щварал мунагьазул цӀар-цӀар ккун абизе ккелищ?» Вопрос буго гӀалимзабазул. ЦӀан буго папурис, гьекъон вуго, цинги дубасан чи чӀван ккун вуго гъусухъа, гӀемераб жо буго, гӀемераб мунагь гьарун вуго. ГӀизз ибн ГӀабдуссаламица абулеб буго: «Гьел ракӀалде щванани, гьезул цӀарги абун, гьезул щибалдасанги тавбу гьабизе тӀадаб бугила». БичӀчӀана гури. Дуца щибаб, дуца гьабурабщинаб мунагь, ракӀалде щванани дуда гьагъаб жо. Гьагъаб щварабщинаб, гьагъаб рикӀкӀун, цо-цо ккун рикӀкӀина дуца гъоб. Гьалдасанги, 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 гьалдасанги дуда ракӀалде бугелда. РакӀалде гьечӀунани дуца абила: «Я, дир БетӀергьан Аллагь, дида лъалареб мунагь дихъа ккун батанани, гьелдасанги дир тавбу буго Аллагьин», абила. Ургъана мун, чӀана гӀодов. Дица дир гӀумру жан щиб жудай гьабуна. Гьанже ракӀ бухӀун тавба гьабизе къваригӀун буго дуй. Гьанже ургъана, кигӀан ургъананиги, дуй гъоб ракӀалде щвечӀо гъоб. Цо-цо ракӀалде рачӀана, цо-цо ракӀалде щвечӀо. Нун дуда лъалеб буго дуца гьарун вукӀин гӀезегӀан мунагьал. РакӀалде щвараб мунагьал, гьагъаб щибаб мунагьги гъулъу цӀарги бахъун абила, дица гьаб гьереси бицаса тавба буго Аллагь, бикъиялдаса тавба буго Аллагь, гӀадамал махсараде ккеялдаса тавба буго, чӀухӀиялдаса тавба буго, кинабго жо гьагъаб цӀар ккун абила дуца. Гьанже хадуб тӀокӀалъ гьариб гьечӀун дуца абила, нагагь дица гьабун батанани мунагь, дида лъалареб, ракӀалде щолареб. КигӀан ургъаниги дида ракӀалдеги бачӀунеб гьечӀо, амма гьабун батани, гьелдасанги дир тавбу буго, БетӀергьан, абун, общий гӀамма тавбу буго гьабизе ккелин. БичӀчӀана гури гьаб тавбуялъул жо. Гьаб жо нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал. Гьаб ахир заман буго, гьаб щибаб лахӀзаталъги чи мунагьалъухъ ккезе рес бугеб, гьеб мунагь гьабизе бигьаяб заман буго гьаб. Цебе дагь букӀматан, цебе къад-къад гьабулеб букӀматан мунагь, гьанже гӀадамаца къаси гьабулеб буго цӀикӀкӀун мунагь. Щай? Щайгурелъул къадго гӀада канлъи бугелъул къаси. Къад механилъ хӀалтӀула. ХӀалтӀул чияс мунагь кин гьабилеб къвалъ къадатӀа вугев чи? Яги заработкалъ вуго, яги цо бадин сапаралда ин вуго. Гьанже гъов вачӀун къаси рокъов, рокъов щвар мехалде къад гӀадин къаси чирахъги бугунани, кинабниги интернетги кодоб бугунани, квешалъухъ лъикӀалъухъ балагьичӀого чӀолищ гъов? Отдых гьабулевникъам гъолъухълъида балагьулев гъов. А цере рекӀвар умумузул букӀинчӀо ток. Дузу токалдалъун гъозул мунагь лъугьинчӀо. А нилъер кьун буго токалъул нигӀмат. Гьаб нигӀматалъуги нилъеда Аллагьас гьикъизе буго. Дуца лъикӀалъищ хӀалтӀизе буро, квешалъищ хӀалтӀизе буро. Гьеб нигӀматалъул хӀакъалъулъ, хӀисабеха, нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цо къватӀивахъуна. НигӀматалъулцин Аллагьас гьикъизе буго, хӀакъалъулъ буго гьадина къисаха. Ракъиги бергьун, рокъов кванайжоги батичӀого, ичӀго чӀужу йикӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул. 10–11-ялтӀу щвезегӀанги йикӀана. Цониги чӀужуялъул рокъоб кванайжоги батичӀого. Гъоб кванайжо кьен абун къватӀивахъун инниги намуслъун, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам къадимеха къо бухӀараб къвалъ, багӀараб къвалъ къватӀивахъун. Гьанже гьасда данчӀвала Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу нухтӀа. Аварагас абула саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Абу Бакар асхӀабила, гьаб заман гури заманаялъха. Ай, къадимехалъ гӀадамал къватӀирахъунаха, ну, гӀарабазул доб заманалда. Къадимех къватӀирахъин, рагӀад гьечӀеб, борхатаб минаби гьечӀеб заманалда, гьеб цӀакъ захӀмат гьаб жо букӀан, кӀолароан лъиданиги къватӀивахъине къадимехалъ. Гъол рокъо рукӀунаан. Гьаб гӀадамал къватӀирахъунареб гӀужалъ щай мун къватӀивахъарав, Абу Бакарин, гьикъула авараг гӀалайгьиссалату вассалам. Гъосул гьудуллъида гъов вугев. Гъов аварагас абула, Бичасул аварагас, гъов Абу Бакр асхӀабас абула, радияллагьу гӀангьу, валлагь, вакъиялъ вахъинавуйилаха живин абула гъос. Ну, жуг вакъун вугила. Цинги гьеб захӀматлъун вакъиялъ цо щибгӀаги жо, цо щвеларо ден ам къватӀивахъайин абураб гӀадаб магӀнаялда абула Абу Бакр асхӀабас. Гьадинаса эхеде, гъоб жиндирго чахьалдасан гверде эхеде чӀвала гъос, цо гамачӀ бухьун батула Абу Бакр асхӀабас чахьалда. ДандегӀанги цӀан, бухьинги бухьун, гъоб чехь данде цӀараб гъоб ракъи кквезин абун. Гьанже авараг гӀалайгьиссалату вассалам гъоб спихьан ва аварагас гъосги цӀала эхетӀаде. Гъосугъолда чахьода кӀиго гамачӀ бухьун батула. Абу Бакр асхӀабас вакъун цо гамачӀ бухьун буго. Нилъер авараг гӀалайгьиссалату вассалам ракъиялъ кӀиго бухьун буго. ГьедигӀан цо чиясе бачӀараб къварилъи аварагасда кӀиго чиясул гӀадаб къварилъи, захӀмалъи бихьула. Или гьединаб захӀмалъи бугун авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Абу Бакр асхӀабасдаса цӀикӀкӀун кӀиго нуха ракъи кутаклъун вахъуна гьав. Гьавги, гьавги ин рукӀуна, щибдай гьабила, лъихъида инейинеги абун. Гьанже гьоркьос вахъун вачӀуна, данде чӀвалаха ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу. Цинги ГӀумар асхӀабасда абулаха, мун щайха, ГӀумар асхӀаб, вахъарав, мунги щиб ккараб дуй? Нуж рахъина гьабураб жоялъ жуг вахъина гьавин абулаха. Гьебго ракъи бугилаха, Бичас авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги цӀехолаха, лъихъида ина, щибда ина, хӀукму ккола гьазул Абу ТӀалхӀадихъе ине. Абу ТӀалхӀадин абун вугин ккола дидго цо асхӀаб. Гъов вукӀуна гӀиги буги, боцӀиги бугев. Цинги рилълъуна гъоре, гъоре щвараб мехалъ ватуларо гъов. Усу чӀужуялда уна гъоре, кивара Абу ТӀалхӀадин, абула гьечӀила, эв анила лъим босе, рикӀкӀадгӀан иццухъе дов лъим босин анин абулас. ЧӀола гъов вачӀингӀан рокъор. Гьанду басу цӀорор лъинги босун вачӀуна, досда лъалеб гьечӀо асухъе гъол, аварагги саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъол кӀиявго гьудулги вачӀун вукӀин. Гьанже гьасухъе щвармах гьал рихьула, гъосул рокъо ратармах гъос кутакалдаса вохула. Гъос абула жиндирго хъизаналда, жакъа жинтӀасан лъикӀав чи гьаб дуниялалда гьечӀила. Рищун лъикӀал гӀадамал жиндихъе рачӀара. Гъо лъикӀав гьобол тӀад вачӀармах гьагъадин рохизе ккола, диналъул вацал. Гьобол тӀад вачӀармаха, ам нодогурха букӀине кколеб. Гьанже аса щибин гьабил, авги вачӀанин, гьанже аса щибин гьанже гьабилеб. Гьанже къваялъ авги чӀилин, сагӀатги бахъин, кӀиго сагӀатги бахъин, дир гьабурищин жо хванин. Цинги гьеб гьаб современный унти буго гьеб. БичӀун буги, гьеб буго гьаб заманалъ унти буго, тӀаде гьобол вачӀине бокьулареб. БичӀун буги, щибниги хӀалтӀи гьечӀони, гъосу хӀалтӀи буго трубка, гъосу хӀалтӀи буго телевизор, гъосу хӀалтӀи буго отдых. Гъосу рахӀат хвезаб дос, бихьилищха? Гьанже Абу ТӀалхӀатица щиб гьабура? Абу ТӀалхӀат кутакалдаса вохана жиндихъе гъодинал лъикӀал гӀадамал рачӀун рукӀиналъ. Цинги гъос ккола чахъу. Гьагъабги белъуна, белъун бежун гъобги лъун, гьагъаб цӀорораб лъинги лъун, гъоб гӀи-боцӀелъул рахь-шаргӀад гъодинаб жоги лъун, авараг гӀалайгьиссалату вассаламги, гьав кӀиявго асхӀабги, гъо Абу ТӀалхӀабги цадахъ кванала. Аварагасул квен кинабха букӀунеб? Аварагасул квен букӀуна ракъи ине гьабулеб. ГӀорцӀизегӀанги авараг гӀалайгьиссалату вассалам киданиги кваначӀин абун буго. РагӀа-ракьанде щун нилъ гӀадин гӀорцӀизегӀан, тӀокӀаб тӀаде кванай жо рес гьечӀо ккезегӀан авараг кваналаро. Гъосул кванай букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, ракъи унеб. Ракъиялъул рахӀат хвезаби букӀун, цо вакъарав чиясда цо букӀун рахӀат хвей. Гьагъаб рахӀат хвей унеб кванай букӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Дагьа-макъал кускул кванараб жо. Гьанже гьагъадинаб гъов кванараб мехалдалъ, гъолза гъусса гурелъун асхӀабзабиги кваналарищха, гъусса гурелъаратила гъусул гьудулзабиги рукӀунел. Цинги гъоб кванан лъугӀараб мехалдалъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго ахиралда жиндирго асхӀабзабада, гьале гьаб нигӀматалъухъги метер къиямасул нужеца жаваб кьезе бугилаха. Бихьул бугищ, динал вацал? Нилъеца гьабураб мунагьалъухъ щай нилъеца жаваб кьезе кколареб? Нилъеца бицараб рагӀиялъухъ кинабго жаваб кьезе щай кколареб? Аллагьас нигӀмат ракъуца холаго, гьагъадина ганчӀалги чахьаздаги рухьун, ракъун рукӀун, ракъи бекизегӀан, кӀиго-лъабго цо дагьаб косок гьагъаб гьаналги гьагъаб чадил кванан хадусан, гьагъаб нигӀматалъулги абулеб буго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьабги кьезе бугилан нужеца метер къиямасул жавабги. يومئذ ولتسألن يومئذ, щиб абун буго Аллагьас, عن النعيم. Аллагьас гьикъичӀого тезе гьечӀила нужеда метер къиямасеб къоялъ нужее кьураб нигӀматалдасанги. Гьел гьедин нигӀматалъуцин жаваб кьезе кколеб буго, динул вацал, нилъ. Гъоб нигӀмат дуца сунде хӀалтӀизабураб? Щиб жо хӀалтӀизабураб? Дуе бокьун чӀищ гъоб, къабул гьабугеха гъоб. Къабул гьабуге гъоб, бокьун гьечӀищ гьаб нигӀмат? Босуге гъоб. Бокьун босанищ, гьагъалъул хӀакъ кье. Гьединаб ракъиги букӀун, гьединаб захӀмалъиги бихьун, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасги асхӀабзабацаги тана гьаб дунял. Дос щиб нахъе тараб? Щиб жо доз нахъе толеб букӀараб? Доз нахъе толеб букӀана асхӀабзабаца Аллагьги гӀазза ва жал, гьесул аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Абу Бакр асхӀабасги, ГӀумар асхӀабасги, цо нуха, цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо гьадинаб къваригӀун бугин, хӀажаталъе къваригӀун бугин абун, боцӀи-мал бакӀарин абураб мехалдалъ, ГӀумар асхӀабас гьикъула, дуца кигӀанила жо нахъе тараб? ГӀумарин гьикъула, ос абула, жиндир боцӀиялъул бугелъул бащад нахъе танила, бащад гьанив духъе босанилаха. Час авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Абу Бакр асхӀабас гьикъулаха, дуца щибилаха нахъе тараб? Ле, Абу Бакрин абула, ос абула, жинца жиндир хъизан-лъималазе нахъе тана Аллагьги, Аллагьасул Расул, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Бугебщинаб жоги босун вачӀуна гъо. Гьаб рокъо бугебщинаб боцӀи, гӀарац, гьагъаб жоги босун цебе лъола авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьебмаха ГӀумар асхӀаб кидого гъусугун къецад вукӀунан, Абу Бакр асхӀабасул гъусаса цеве ккезе бокьун лъикӀаб гӀамал гьабизе. Щиб гьабунги, ГӀумар асхӀаб Абу Бакрица цеве кколев вукӀунаро. Гьале гьагъаб, гьалаб ситуацияда бицараб гьаб къисаялда, гьебмаха тола ГӀумар асхӀабас дусуго къец гьаби, тӀокӀаб дусуго къец хос гьабула. Гъуса бичӀчӀула, дун Абу Бакр асхӀабасда тӀокӀаб цеве кколаро, гьесдаса дун бергьунаро. Дие лъикӀаб буго гьесда нахъа чӀезе. Рищун хириял чӀищал руги аварагзабиги, гьел аварагзабазул рищун хирияв нилъер авараг вуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьезда аварагасда хадув хирияв чи вуго Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, хадув ГӀумар, хадув ГӀусман, хадув ГӀали. Хадув 10-вго асхӀаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, алжаналъул рохел бицарал. Гьезда хадур Бадруялъул рагъда рагъарал. Гьезда хадур УхӀудалъул рагъда гӀахьаллъарал. Гьале гьагъадинаб буго гьезул тӀокӀлъи. Аллагьас тӀокӀ гьарурщинал гӀадамазул баракатги нилъее щвайги гьаб дуниялалда, ахираталда шафагӀатги Аллагьас гьезул камун тугеги. Гьелгун цадахъ тӀаде рахъине Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ливаул хӀамдалда гъоркь, гьесие рокьарал асхӀабзабигун, гьесие рокьарал, цинги гьел, гьесиеги рокьарал, гьевги вокьарал гӀалимзабигун, шайихзабигун, киналниги бусурбабигун Аллагьас нилъ метер къиямасеб къоялъ гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ливаул хӀамду тӀандеги гьариги. Аллагьас нилъер киналго мунагьалги чуреги, нилъер хъизаналда, нилъер лъималазда, нилъер Дагъистаналда, нилъер тӀолабго бусурманлъиялдаго Аллагьас баракатги лъеги. Баракат гьечӀебщинаб жоялдасан, баракат гьечӀебщинаб гӀамалалдасан, баракат гьечӀебщинаб гӀадамалдасан Аллагьас нилъ рикӀкӀад гьариги. Гьелги нилъедаса рикӀкӀад гьариги, нилъги гьезаса рикӀкӀад гьариги, гьаб зоб ракьадасан рикӀкӀад гьабурабгӀан, гьедигӀан манзил, дал дурегӀан теги Аллагьасе баракат гьечӀебщинав чи. КӀалдул рахъалъан букӀа, кверзул рахъалъан букӀа, нияталъул рахъалъан букӀа, Аллагьас гьединал чагӀи нилъедаса рикӀкӀад гьариги, нилъ гьезаса рикӀкӀадареги, Аллагьас баракат бугеб лъикӀалщинал гӀадамал Аллагьас гьел рокьизе тавфикъги кьеги, гьелзе нилъги Аллагьас рокьизареги, нилъеца цоцазабур дугӀаги Аллагьас къабул гьабеги, Аллагьас гьединан рохалида, талихӀалда, цинги баракатаб, гӀатӀидаб, гьарзаяб, хӀалалаб, пигьаяб ризкъиги кьун, гьединан Аллагь разилев хӀалда рукӀине чорхое сахлъиги кьун, шулатаб иманги кьун Аллагьас гьединан нилъ тайги. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.